Bondzor a vo, chei Dzakye, du Vaoui, de Chavièje. Are, i mare a mé l'a to ten parlà patoué avoué a groucha, a mère-grand. E poué, l'è chen que d'èy anmà, l'è que una ouenga que l'è diferenta du fransé, l'a de son, i tsante bien, e l'è una pròprio bèoua ouenga, l'è ouenga di j'anchian. Scusa un secondo, ma te, d'en t'es-tu? L'è una... Te, d'endoua vin-te? Come? D'endoua, te? Chei du Vaoui, en Suisse. Perfetto. E poué, l'è una ouenga que l'è i meima, chen que l'è interessan, l'è de vouardà o patoué, po chen que dèyan l'ai un atro modo de chondjé, de penchà, e poué son una filosofia d'être ensemble, e poué d'être ouvert e j'un i j'atro, pa restà anonyme, e l'è chen que me plé o patoué. L'è que una vielle moda, che n'on ouè, ma l'è un modo più umain de vivre que o dzo de voui. L'è chen que l'è important. E poué po resto, i j'u envie d'apprendre o patoué, po chen que po restà avoué ché esprit di j'anchian, l'è una tsouja importanta. E poué po o tsamen francoprovençal, l'a de belle boite, ma pa ren que chen, l'a un esprit, po un adzo n'en cacun que fé caque tsouja po tote région du patoué, po Arpitanie, l'è un esprit noué, dèyan no chen ità separà pe montagne, e poué o dzo de voui l'è possible de che butà ensemble, e l'è una bona tsouja, e l'è, crijo, i milou façon, i milou modo de vouardà o patoué, de fére chourevivre fa ouenga, que l'è una bèoua ouenga, e una ouenga poética. L'è chen. En salou? En salou? Are, salou a mare a mé, salou tui e Chavièjan, que... Aspetta, ma sì. Que l'an envie de adzo de criticà chen que fajo, ma crijo que l'è important de fére de tsouje po e dzoeno, e mèimo che l'è pa parfait, no fó fére de tsouje avoué i j'atre. Merci, gran merci. Oh, fiet, scoutame. Sta isì, o ies gnente en rat, o ies en registratour, eh. Ciao!